Suaranya ada itu. Ya, harus pakai tuntung, harus pakai nomor 9 nih. Acil Aluh nongkrong nah di ngupi Citraland. Merasai jua nongkrong malam han. Ini parak haja pang Acil. Makan bakwan deh. Nih, kopi maulah, kita naik ka dalam kan, handak maulah kopi ni kaya apa caranya. Ini maulah surang kita. Ka dalam nah. Nah, suka pilih kopinya di sini. Suka pilih 6 ribuan gin kaya ampun Acil tadi nah. Ini ada nih warna kopi deto, ada jua nih kopi hirang. Ini haharuknya nah, ini Pop Mie, Pop Mie itu 7 ribuan aja. Nah, halus maginnya ai murah. Ini banyunya di sini nah. Nah, tinggal picik aja lagi han. Minta pulang password WiFi di sini nah. Nah, kita password WiFi pulang Acil nah. Nah, oh, 13.000 aja kawa nongkrong. Mie, kopi. Nah lah, ini bakwan nah, bakwan deh ngarannya, di belakang gerubaknya. Isiannya macam-macam. Nah, ini tadi apa, undang rabun, undang papai aja aku menyambat nih isiannya. Jagung, aku tadi nang makan teri. Nah, ya ini masih anu, masih udang tadi tuh. Terinya aku makan dah. Nang jagung pulang dimakan. Nyaman-nyaman bakwannya. Bila di atas tuh orang fitness, jumba. Kawa jua malam. Jadi bagi nang kada kawa siang, malam fitness atau jumba. Nih mie bakuhup nih tadi kita jua membanyui, 7.000 ja, 6.000 kawa nongkrong. Nah, WiFi gratis pulang. Citraland kita nih. Lah, cobakan lah nongkrong sini. Bila di atas, ini kan minimarket di bawah nih. Macam-macam ada. Bila ke atas, tempat jumba dan fitness tadi. Nah, warna melihat. Nah, bagian atas ini nah. Bisa naik di kurang awal di atas. Mari kita. Lah, itu juga asal tahu. Di Citraland kita nih macam-macam beres ada. Nah, kaya ni pang keadaan malam di sini. Di Citraland. HP-nya datang kah? Rame orang hendak nimba nah. Inya kaya orang nongkrong nah. Hanya di grup, grup anu senam. Lah, masuk ading aja.